Kaubru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphai ou. Kusing khe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no siring choungmo kautma khe bo se, chung joto sipai nuhpai tongmo dei khe ye Kanchanpur sub division North Tripura ni bsing yo zaga khongdao Tripura government bai khe location choice khe ye riamo ni bsing yo zaga khongba cancel khe ye shifted khe ye hoih yagmo chung joto sipai ye tong ou. Abo ba panda wo bo zaga khongba wo ma tong ya khe tre krungha zaga pho thanng ya hing ye tini Asapara, Naisingpara, tini Bru displaced camp bo tongnai rao, bo Anando Bazar wo, Gosiram Bazar wo, Monusolingtar wo, Bikramjoy wo, Nondiram wo, boro ma tong ya khe tong ya hing ye joto choungsraolai ye tini public meeting yo ong purao laipai ha. No pilot ma no ha ma tong, bodei khe kthumlai pho nai ya, muha pho nang siyan no ha. Are ama ni, are khe ba ongphi ya nai. Deha suripaimo, deha location thik khe saikhouhpaimo no. Brekhe brao khe phi, aro ba ye chung bo no le khatungmai ya. Nang khe je aphung tho relai nai hingmo ma ong khe bo, chung tini yo buskang wo haba kam khe ma lalai nai hing ye tini yo, ang samchum se. Aro wo taiphuh samo, bo kansa le bo kaham no, aro ba ye jang kau bai se lo ha, se sari hing kau bai. Taoh wo saikhouhmo zaga wo se lo ha, thungpai sna. Bini ma no tang nai khe na le. Mai yo ne. taoh wo khe location ta se komo ajang jogo bondhu, tini Kalajari, Tmakmajari ha ajang kau bai. Borma Tila, abo jang kau bai. No thangsa sorkari tongmo no, no boileng khna boro tong ye le suppose tong khe ha. Sukha tong khe ha, jang tam ha jang no, bo thangsa bono kono nuhmo ye. Ini ma su sosa nai rana ni. Location ta kusa mo su thangna ni ma. Yune. Ke sa ne. Post of mo mai ko, deha sorkari tomorrow wo list ke sa ni bai mo. Nune borom khui le ko thang ya ni ma. Balu ke sa nai rana ni. Ya, mai se sing sa ka. Ka, koi ka ya. Mma-mpha, takhu mkhu, lugo proja rao bai khe ye joto lasing ye ong purao laipai ha, North Tripura ni ching yo le krungha zaga pho thanngsi ya hing ye. Are ong mi chung Mizoram wo repatriation thanngmai ya ongmo pho, district keha wo ma tong ya bai ye se chung thanngphrung ya. Are ong ba panda wo chung le daiphroi chini khutai le skomchu ha, Tripura government se chung no delay system khe taoh wo ra ye tong ou. Are ong mi tre buing zaga wo thanng nai sing khe tre se chini le khaukchoi ruh, khaukchoi ruh, balu ruh, balu ruh khe ong nai. Are ong mi chung le boro no zaga wo no tong ni hing ye no bar bar list pho submit paimo ba ye, chung le bo zaga ni khui le krungha zaga pho thanngsi ya hing ye. Lugo proja, Asapara lugo bai, Naisingpara ni lugo bai, Hajasora ni lugo proja bai khe joto ong purao laipai ha.